हमारे शिवा सर के लिए, हमारी रुख मूवी के लिए जोरदार तालियां हो जाए। आप सभी के बीच, हमारे आप सभी के बीच रुख मूवी का फाइनल पोस्टर, एक बार जोरदार तालियां। इतना बड़े फिल्म, मतलब रुख मतलब बहुत बड़े पेड़ होथे, पौधा नइ होय, ओमे मौका दे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दिल से धन्यवाद देना चाहूंगी बाबा बघेल सर को, जिन्होंने मुझे इस फिल्म के लिए कास्ट किया। सब उनका सादर सम्मान। इसमें राज तो संगवारी, मोर पीछे म देख सकत हव, आज रुख पिक्चर के पोस्टर विमोचन होइस हे। बहुत जल्दी आप मन के नजदीकी सिनेमा घर में आत हे रुख पिक्चर ह। अऊ मैं पहुँचे रहे हौं पिक्चर के पोस्टर विमोचन म, राजधानी रायपुर के एक होटल म होइस हे। और आप मन पोस्टर ला देख सकत हव और बहुत जल्दी सिनेमा घर में भी दस्तक दिही और पिक्चर के शूटिंग भी अगले महीना में हे, तो आप मन ला अपडेट मैं देते रइहूँ। संगवारी हो, हमारे साथ जुड़ चुके हे शिवा सर ह। जी हाँ संगवारी हो, आज एक नया पोस्टर के लॉन्चिंग होइस हे, जेन पिक्चर के नाम हे रुख। नया स्टोरी पर आप मन काम करत हव, कितना ज्यादा एक्साइटेड फील होवत हे? सबसे पहली तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, सादर प्रणाम आप सब ला। मैं आप सबके माटी पुत्र शिवा साहू और बहुत खुशी तो बहुत ज्यादा है और बहुत सौभाग्य की बात है कि रुख जैसे फिल्म के मैं हिस्सा हूँ। रुख यानी कि रुख मतलब छत्तीसगढ़ी में होथे पेड़। और कहे जाथे कि पेड़ जीते जी तो काम आथे और मरे के बाद भी काम आथे। अच्छा। तो मैं वो पेड़ के हिस्सा हूँ। अरे वो जेन काम ला सरकार नहीं कर पावत हे, जल, जंगल और जमीन ला बचाए बर, वो काम हमर छत्तीसगढ़ के एक्टर, प्रोड्यूसर मन, डायरेक्टर मन करत हे, काम ह पिक्चर म करत हे। कब आही सर पिक्चर, वैसे कब तक आ सकत हे? अभी तो पिक्चर के शूटिंग अगले महीना से हे और मैं बताना चाहूँ आप ला कि पिछले इंटरव्यू में भाई एक झने पूछे रहिस मोला कि यार तुमन पोस्ट काबर नहीं डालो, तो मैं बताना चाहूँ कि माटी पुत्र म भी मैं लोगन मन ला जगाए के काम करे रहे हौं कि अपन देश, अपन समाज, अपन राष्ट्र और अपन संविधान बर, अपन स्वाभिमान बर खुद लड़ना सीखो। माटी पुत्र बनो, माटी पुत्र बनो। संगवारी, हमारे साथ जुड़ चुके हैं रुख पिक्चर के मेन एक्ट्रेस। मैम, नया पिक्चर, नया स्टोरी में आप मन काम करत हो। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि अभी पूरा कुछ भी नहीं बताऊँ, बस मैं चाहता हूँ कि कुछ अलग हटके, हर कोई बोलते हैं पर ये वाकई में कुछ अलग है, हटके है, बहुत ही अच्छा स्टोरी है। और सबसे अच्छा चैलेंजिंग चीज़ ये है कि मैं कुछ एमे अभी तक कोई हीरोइन कर नहीं पाए हैं, वो चीज़ करने वाला हूँ। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मोर नाम है शिव चतुर्वेदी अऊ हमर पिक्चर रुख के पोस्टर विमोचन होइस आज। जी हाँ संगवारी हो, असिस्टेंट डायरेक्टर हे, तो का कुछ तैयारी करे हव मूवी के लिए अभी? तैयारी तो लगभग सब हो चुके हवे, बाकी एला गुप्त रखथन, जादा अच्छा रही। तालियां हो जाए। मैं अपने टीम के पूरे आर्टिस्ट, सिंगर और जितने भी हैं सहायक निर्देशक, सभी लोगों को बुलाना चाहूँगा। शिवा साहू जी आइए, मुकेश जी आइए, तनु प्रधान जी आइए, हर्ष जी आप भी आइए। और हमारे फिल्म में सहायक निर्देशक शिव आ जाओ और अनुपमा यहीं नहीं है। और संजय भी, आप भी आइए और हेमंत जी आप भी आइए। ये हमारी टीम है। हम लोग ऐसे टीम बनाए हैं, एक नई टीम, नई सोच के साथ ऐसे प्लानिंग किए हैं। सभी लोग अपने में सभी मंझे खिलाड़ी हैं और हम लोग चाह रहे थे कि अब ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं, खुद से इतने सारे लोग सक्षम हैं कि पहचान के मोहताज तो हैं नहीं। जितने भी टीम मेंबर हैं, उसकी ओर से मैं बाबा भैया को आश्वासन देना चाहता हूँ कि आपकी ये जो ड्रीम प्रोजेक्ट है, ये वैसे बनेगी जो आज तक कभी नहीं बनी है। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं तनु प्रधान और मैं दिल से धन्यवाद देना चाहूंगी बाबा बघेल सर को, जिन्होंने मुझे इस फिल्म के लिए कास्ट किया। मैं खूब मेहनत करूंगी, बहुत अच्छा करूंगी और हमारी फिल्म सुपर डुपर होगी। सर, आपकी मेहनत रंग लाएगी। सबसे पहले तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आप सब लोगों को सादर प्रणाम। सुनानी दादा, करण सर और जतक भी अनुभवी हे, जीत शर्मा जी, आप सब लोगों को सादर प्रणाम हे। और सबसे पहली सर ला बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना बड़े फिल्म, मतलब रुख मतलब बहुत बड़े पेड़ होथे, पौधा नइ होय, ओमे मौका दे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और पूरा टीम ला मैं भरोसा दिलात हौं कि बहुत अच्छा काम करबो, आप मन के साथ बहुत सीखे मिलही। और हमेशा से कहावत है कि जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, मतलब जननी और जन्मभूमि स्वर्ग से बढ़ के है। और भगवान श्री रामचंद्र जी भी जब चले रहिस तो अपन अयोध्या की मिट्टी लेके चले रहिस हे। और वैसे ही ये पेड़ के लड़ाई है, रुख के लड़ाई है, जो जैसे दिखत हे पोस्टर में। और स्टोरी भी बहुत शानदार है, बहुत मजा आने वाला है। तो हमेशा से ऐसे मूवी में काम करे के सपना रहिस हे, जेमे कुछ करे के मौका मिले, कुछ दिखाए के मौका मिले। और आप सबके बीच में बोलना मोर सौभाग्य के बात है। बहुत ज्यादा ओमे मेहनत करे जाथे। ये बीज आप 2 साल, 3 साल पहले लगा चुके हो, अब पेड़ बन गए हे, फल के समय आने वाला है, बहुत जल्दी फल दिही। ऐसे उम्मीद में हन। बहुत धन्यवाद, दिल से बधाई, धन्यवाद, थैंक यू।